Ehi, mandi, funzionial ancje il tramai lì, sì? Allora cjale, cjale la strade, eh? Machinis, camionetis, furgons, camions, ducj che a corin, ducj che a spessein, par lâ dulà? Me pari al mi diseve simpri: prime di lâ, tu âs di savê dulà che tu ûs rivâ. E cumò invezit a son ducj che a somein fûr cu la cassele. Ma ormai par me ce cambial, eh? Le ai finude jo. Tocje al zovin cumò. Li che al è, gno fi. Studiât al à studiât. E dopo: papà, da grande farò il musicista. Sì, il musicista. Se nol jere par so pari chi, che i à lassât la pompe de la benzine, ce vevial di fâ te vite, eh? Al faseve la fin di chei altris, di stâ in cjase di samense come chei altris, i bamboccioni, i bamboccioni, ma me fi nol è un bamboccione, no. Me fi al è un brâf, un brâf insciminît. Ma ce isal daûr a fâ cun chel neteveris? Dî po, Milio, no sta fâ cussì che tu mi rompis sù dut. Milio, lasse stâ, lasse stâ. Bute dentri benzine tu, che cul neteveris mi rangi jo. Vonde, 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 mai che o sbagli, mai che o impari. Imparât, ce âstu imparât tu, imberdeât come che tu sês? Papà, cheste chi e je la mê stazion di servizi, e la tô cumò e je la mê, rivistu a capîle? E cumò cito e talpine vie, eh? Voi, voi, voi. Fîs po, tu ju tiris sù e dopo lôr a ti butin sot. Finissile cun chel telefonin. Cul telefonin no si puarte a cjase di mangjâ. Milio, o soi stufe di coriti simpri daûr. Ma ce âstu cumò? Ma no tu viodis che o soi tal casin? Telefono? Ce, cui? Jessica. Jessica, pardabon? E cui se no? Dami ca, dami ca. Pronto? Jessica, sêstu tu? Mandi, cemût stâstu? Dut a puest? Oh, mi fâs plasê, mi fâs plasê. Dulà sêstu cumò? Oh, sêstu a vore. Intal studi. Di bessole? Ah, cun Kevin, sigûr, cun Kevin. Vevistu bisugne di alc? No, no, i tiei ocjâi no ju ai cjatâts, no, no, no. Ubu, ubu, ce saio jo? Ma ju varà Kevin! Pronto, Jessica, pronto? Dulà sêstu? Jessica, pronto? Va là, va là, movìnsi, su, nin, nin vie, su. Forze! Pronto? Cemût no tu ju âs cjatâts? No son chei di Jessica chei ca? Oh, ce fâstu? Lasse stâ che no je robe tô, eh? Ah, sarà parcè che nol è nancje to. Vergogniti. Oh, di ce? Podeve fâ mancul di lassâju ator, jo ju ai cjatâts e cumò a son te mê sachete. Ancje tu, tu lassis il telefonin simpri ator, però jo no lu ten te mê sachete, ve. Tu sês ancjemò a frut vie. O sarai ancjemò a frut vie, però intant chê li cence ocjâi no lavore. Ma tornijai, no? No, mi coventin. Cussì Jessica la ten a bagnomaria. Pronto, Jessica, mandi, sêstu tu? Sì. Sint, i tiei ocjâi ju ai cjatâts jo. Son chi, a cjase mê. Passe di ca, cjoiju. Ven tu, parcè che jo o soi cence machine. Lasse che e meti il pît a cjase mê e ti fâs viodi jo. Altri che Kevin e Kevin, ce Kevin e Kevin. Tu, tu sês un macho, tu. No, cjape ca. E viôt di no fâ masse casin cu la pompe, cjale che e rive une machine. Cioè, chê chi tu la clamis machine? Viôt ce cragne, eh. Dî po, frute, o ai int che e spiete tal bar, su mo. Dai! O vin di cjapâ un franc ca, no un Milio. Franc, Milio! O rivi, Gise, o rivi! Buine, chi? E je rivade une machine, Massime, se e je rivade une machine, al à di rivâ ancje gno pari. Oh, preiâ il Signôr che al rivi lui, se no ca... Che ce, che ce? No soi om di benzine jo, artist jo, eh? Ma al vignarà ben il me moment, eh? Us fasarai viodi jo, e alore sì, vignarês a domandâmi l'autografo. Che al scusi, ma lui saressial albanês? Dî po, cariatide, e tu a un albanês tu i fevelis par furlan? Sigûr, par distaponâlu fûr a colp. Ma jo di distaponâti te? Va vie di ca! Ah, simpri dite jo, ai fîs. Tu ju tiris sù parcè che lôr dopo a ti butin jù. Che mi scusi, sa, gno pari al è fat cussì. Lasse piardi. Che mi meti 10 euro, dai, 10 euro. Ciò, 10 euro? Ma isal sigûr che no i sclopeti il serbatoio, oh? Sperìn, sai. Ma jo te, mi sa me di vêti za viodût. Sul serio? Ma dimi, sêstu un zuiadôr di balon? No, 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 no. No. Par dî la veretât, no. Però cuant che tu centris cul balon, tu ti sbaliis di grues, di spes, parcè che o fâs improvisazion, o fâs come lôr, ma cu lis paraulis, lis robis che o dîs. Alto là, alto là, calme, che i zuiadôrs di balon nancje a mi mi stan simpatics, eh. E dopo che no fasin migo 10 euros al colp. Eh, no. Ma jo te mi sa me di vêti za viodût. Sul serio? Ce fâstu di nome? Jo o fâs Mauro Tubetti, ma forsit tu mi âs cognossût come Tubet, per la serie. Ma Tubet! Certo. Chel che al fâs! Chel, chel, cuasi, speta, mi tocje fâi viodi, che scusi, pari, un moment, che i fâs viodi. Chel che al fâs chê robe ca, che e je break, messe da rap, se mi va, le freestyle, chel ca. Ma Tubet, ma Tubet, tu sês, ma ce fuart, tu sês un mito, ma Tubet, ma va tal bar che ti ufrìs di bevi, va tal bar che rivi cumò. Se mi les simpri drete cussì, eh, se mi les simpri drete. Va tal bar. Se ci... No rivi a fâ dut cun dôs mans. Cjape lis clâfs intant. Ma viôt, viôt là, po, cioè. Si viodìn dentri, eh. Si viodìn dentri, pensi jo a la machine, cu la machine jo ai pratiche, la mê benzine verementri buine, eh, Tubet. Gise, viodût chel che al è rivât? Mi plâs migo chel tipo li, eh? Doi compagns. Serace di zoventût. Jacum, a son doi compagns. Doi compagns, ma ce discors fâstu, Gise? A son zovins e zovins, al dipent di cemût che tu ju âs tirâts sù. Tant tu, tu ju tiris sù e lôr dopo ti butin sot. Beh, chê e je vere. Ma sì, ma sì. Bon, bon, o voi a viodi dentri ce che al cumbine. E chel ce, e chel ce mi convenial chel? Ah, Diu nus vuardi, lui al à la sô fisse di jessi un artist incomprês. Bestie di un fi, prime fâti un mistîr e dopo lis fufignis.